ओहो हो, आज कई करूं, घणो मोड़ो हो गयो, अबार तो रोटियां वोटियां भी करनी ने, दन देखो तो माथा पे चढ़ी गयो ने। काओ जीजी, अरे थोड़ी खान शक्कर दे दो कोनी काओ, मारे पामणा बेठा ने असीस टेम पे शक्कर खुटी, ने वो मारे छोरो मांग्यो। अरे पूछो मती, यो घरे ही नजर टके कोनी 2 मिनट भी, ने कणा के उलारा खातो फरी रियो अबार भी। ओहो, कई बात है काओ भाभी, घणा दिन में नजर आई रहा थी, कई बात है, क्या गया था, पीरे वीरे गया था के थके? अरे कई बताऊं, कणी चौपाव में लागी रहा था अतरा दन थी। जो कणी चौपी रहा था वो, थाके चौपाई कि नी चौपाई? ओ कई बताऊं भाभी, मारे तो सबका सब मार में खेत आई गया, जो में पानी डट मार पड़ी रो ने कणी छिद्दी वही गई ने महंगा भाव को बिजवारो थो, ने मो तो कई आस नी लागी रही है, अणी बार नुकसान हुए देखा माके तो, पाछे रह जाऊंगा मैं तो लोगा थी। भाभी, थाके वंची गई वे तो माई दे दीजो जो मैं चौपी लांगा। अरे जीजी, कई बात कर दियो थाने। माके तो माके कणी कम पड़ी गई थी, जो माने ये रिश्तेदारां में फोन लगायो ने, ऐसा महंगा भाव की कणी दी ऐसी, क्या पूछो मती। जी तो थी कणी मांगी रखा ने है। अरे अतरो महंगो बिजवारो हो गयो अबे तो, के पूछो मती। 2 साल, मात्र 2 साल और ढबो थी, हुनार की दुकान में मिलेगा कणी। हाँ, हुना के भाव चाल रही है। हाँ ओ भाभी, कई करा अबे, पण वाणी तो पड़ेगा नी, ने नी वावा तो कई खावांगा, ने क्या थी पया आवेगा? अबे मली रो महंगो बिजवारो तो लाणो तो पड़ेगा। पया के तो कई मत पूछो जीजी, तानके रोग में मिले रहा लाकड़ा का हाल्या, 300 ला ने, 400 ला ने, उब्बा उब्बा माथा में मुती रहा तो। ए मम्मी, मु आई गयो। ये लाड़ साहब आई गया कमाई करने, घर में तो पग टके कोनी आना का। उलारा खाओ कह दो, खाली माली आना है आको दन। ओ, कई करो जीजी, ये तो छोरा है, नाना बारा, करे ही सही दमाना। ए मम्मी, चा तो बगोनी में रहेगी ना, बगोनी तो कड़ाई हरी की वही गई, नरबू कणी कार्या हरी की नजर आई रही वा तो। ए मांग्या, आज केड़े कही दे ने आज केड़े की मत दीजे। मारो नाम कालूलाल है, लोग प्यार थी मो कार्यो के। हाँ, नी तो मुंडा मातर दांत भेरा कर दूं हम थारे। ए कार्या, कतरू बोल रहा करे? दादो नी उठारो, 3 दिन बड़ो आको, 3 दिन। ओ जीजी, ठीक है ना, छोरा के चाल लगी रहा, के चालती मिलती रही तो। ओ जीजी, थे तो शक्कर दे दो हदी हदी, मारे तो बगोनी नचन खड़े है की वही ने। ओ, फिर माजनी पड़ेगा ने, फिर चा बनानी पड़ेगा पामणा के। पामणा ही नरी देर का खोटी वी रिया माने, अपने तो वाता में सारे लग गया ने। ए मांग्या, हदी हदी आई जा यहाँ, ये तो कार्या थी दे लड़ी पड़ोगा। कौन हमारे का था है? लगाड़ी मेली लोगा ने। मांग्या, ढब तू तो, काले अंटिया खेला वाला है नी, वण टेम पे बताऊं तो मू कि यो कालूलाल कुण है। दर्शकों, वीडियो बढ़िया लागी वे तो लाइक ने सब्सक्राइब करी दीजो चैनल ए, असी और वीडियो लाता रांगा मैं।